So si mani kenyang ga ngoluk suku ai. Oke, si lang putakup ga nam mani kenyang ga ngoluk makbu tapa ga doku ai. Ke alo kami ya ngoluk nam ngoluk ga doku. Oke, ngo ga senyang anyang ga kamri ku namne, namne ni malet ku ba. Si kulai kanya to namne. Selu subu go paladut ku ba. Alap kanya to Itanagar do bu ni ga. Tina nga kam yu ni ga lamat ku ba. Te kala maja mupe tina nga. Tis tina e. Si kulai namnang kanya to. Paneli selu katom ngo aruni Itanagar ang te ku. Ngo ga alu duty ang juku nga. Lum gu do ma ku seven te nam. Al ang chiku jeba te ku. Si nam na. Babrip kuna kanya to. Kapu de kala ma bas mistri na. Kopar, tapar. Nam na si malo te mupun ai kanya to. Alak mupun. Besi besi manya nam. Oke, be nyadap nam. Be school nam. Be ke school nam ko. Bes biagam seri kapak ma. Bes berua tek darwaza mendong nya tek ko. Hela ma. Pakam, pa be, yaro, karan. Stafar.